Munute, minute. Il arive al dêrin munute. Il arrive à la dernière minute. Mouyî, mouillé. Il a mouyî s' marone. Il a mouillé son pantalon. Frèchi, mouillé. Èle a frèchi s' mouchwè. Elle a mouillé son mouchoir. Mouzon, museau. Èl mouzon du tchén èst frèch. Le museau du chien est mouillé. Fé s' mouzon, faire sa moue. I fét co s' mouzon. Il fait encore sa moue. Moya, lourdaud. Il a toudi stî moya. Il a toujours été lourdaud. Woûr, hors. L'èfant s'è va woûr dèl môjo. L'enfant s'en va hors de l'habitation. Ètrikèsse, tenaille. Pou lès clôs, faut ène boune ètrikèsse. Pour les clous, il faut une bonne tenaille. Wit, huit. Wit, c'èst deûs côps quate. Huit, c'est deux fois quatre. Ètrin.ner, entraîner. Dji m'ètrin.ne tous lès djoûs. Je m'entraîne tous les jours.